Ama za châna vâ, kô pangawh chhôh, chariah ama za taopa ta, adyuhna ama za taona vâ kaw ta, pazao ta, keimo Mara mo, ama châna vaw ta, ama dyuhna, ama tao ama dyuh vâ kaw ta kha, chhôh ta nama hmia ko liata vaw reih khai. Ta he cha, keima, ama hawhna vaw ta, history ta kha, vaw reih khai vâ cha ta. Thazana vaw pie thei la, thazana vaw pie thei cha, he like pathlie ta ta ka fa ka ma pe ka ma ta, comment tai ma ta, ta ka ma ma na vaw cha ve. He zuma sta, nama friend cha ta, nama friend cha na vaw hmô thei hra ri khai ta. Atanoh liata, kô pangawh chhôh, dawlhazy za taopa ta. Cha dawlhazy ama za taona vâ chhôh liata, nama za na pachâ hra ma, nama za na pachâ hra ma? Question ta bo ta cha he khai. Keima za cha sa. Atanoh dawlhazy taopa ta, vera chhôh liata dawlhazy taopa ta, cha dawlhazy ama taona vâ chhôh liata, atanoh liata video nama hmô. Na PDF po ta, a nô hi vâ, a ru a chaichhaw vâ kha. Hi liata Facebook a hnei mai ko. A ta ha lo lo se liata popular chai vâ, a li chô ta ama hmô vâ, a li chô u liata mai ko ta ama hmô vâ. Cha zao du chhôh liata, atanoh dawlhazy taopa ta, Min Aung Hlaing pheisaih ne ama dyuh ve ta pa ta. Cha chhôh liata vaw mai te vâ, ama Chin râh chhôh liata, Chin râh chhôh liata, keimo nata keimo phupaw pha kha ta phupaw pha kha. Cha liata cha ta atanoh te liata, keimo nata keimo liata, sai na pa khazia ma ma lo? Dawlhazy nama tao, Min Aung Hlaing ro ri na a le vâ, a na a le vâ. A hawh ma ta khai tla le vâ pa ta. Cha ama khai tla le vâ cha atanoh ta a dyuhpa ta, mi thi a châ bâ pa ta. Chin râh chhôh liata, a ta to chai liata, Chin pyi ne chhôh liata, a ta to chai liata, phupaw ama hluh chai na vâ. Atanoh nama za. Min Aung Hlaing pheisaih ama dyuh ta liata, video vaw fei ko. Cha liata pa lo liata chi cha, PDF po ta a nô hi vâ, a ru a chaichhaw vâ. A vaw mai vaw an ta. Atanoh liata Mara râh chhôh liata, ama history a hawh e mia pa fu. Ama unaw a châ vâ. Ramhaw ta bie a reih kha. Facebook liata vaw post ta ko. Na nô a châ chhôh ta na ka nga ma. Na paw a châ chhôh ta na ka nga ma. Cha sa tu vâ na nô na paw chhôh ta na ka nga ma. Atanoh Mara CDF pahli pahlo a hawh. CNA a zu za lo tu za ama reih phe na cha CDF Mara ama vâ ta ama reih phe vâ cha ta. Ama pahli pahlo khe ta cha, chi phe hrei mai ko ta ama râh za pa nge nga vâ. Cha cha a reih vâ. Atanoh liata Mara pho nama za. Cha history cha a reih chi ke na vaw nge thai. Mara chhôh liata, thone kô kia kô khale ta ana vaw lo ta Min Aung Hlaing ta ana vaw lo ta. Cha liata cha ta mi history vaw mai vaw. Patu pakhi na vâ, a hrai na vâ, chi li tla li a pi tu vâ, a hawh pho si ya. Chi li tla li thari pa fo na taihta, rai she thi li na taihta, patu pakhi na a tu thâti vâ a hawh e. Keimo nata keimo liata, atanoh dawlhazy taopa ta, keimo nata keimo a ka su na vâ, a ka na vâ, a hawh e vaw tao. Patu pakhi na tao ta, phe la vaw aw mai kha ma vaw. Keimo Mara pho liata vaw aw thi vaw. Cha cha a zai. Hi dawlhazy a si vâ cha ke cha, keimo nata keimo a nô na vâ, ama pho vâ. No da po phone ta, phi ta na. A nô na vâ pho, thisaih a lai yo. Cha cha kha vâ. Dawlhazy taopa ta, Min Aung Hlaing pheisaih a dyuhpa ta. Policy a lu li ma ta, Min Aung Hlaing a dyuh khai ka la awpa ta. Phupaw cha ke cha, keimo keimo a ka na vaw, a nô na vaw ta, a patu pakhi na aw ra cha vâ. Chin pyi ne chhôh liata mai te vâ, CB, a ka na vâ. Mara chhôh liata MDF, CDF a patu pakhi thâti na vâ kha a hawh e. Mei papali a hawh e a patu thâti. Mara mei. Cha khotaw ta ahy thisaih a lai thei tu Leilaipi liata. Thei ta a vaw ka na vâ. Ngiaphepi liata a i ka na vâ, a i nei na vâ liata, Leilaipi liata thisaih lai. Chau ma, patu pakhi na vâ hawh ve. A tao thei tu. Cha vâ cha ta atanoh liata, Mara chhôh ta history a awh vâ fa kha cha. Ngiaphepi liata a ka na vâ a o. Leilaipi liata thisaih a lai. Zala a pasu awpa taihta. Mara mei, Mara mei liata bie ama reih. Chau ma. Atanoh ama unaw hra Ramhaw ta, na nô a châ vâ na ka sung a ma. Ra cha ta a pi pa sai na cha, na nô na ka sung a ma. Na cha sa tu na ka sung a ma. Na paw cha na ka sung a ma. A vaw reih chhôh liata, Mara mei pazi lo ma. Hi liata ama unaw a châ vâ. Phe te pachâ te vâ. Atanoh hi video nama hmô vâ kha ta. Atanoh vera chhôh liata, a nô hi vâ, a nô ta ki cha na thi bi ko, na thi ko, cha thiam ne ta a ru lei direct ta a chaichhaw ko. A thi su ko. Dawlhazy ama tao, Min Aung Hlaing pheisaih ama dyuh um tan liata, a nô a ru a chaichhaw tu vâ cha hawh ha. A saw tu vâ a cha li ro ta, a nô hi a ru a chaichhaw. Atanoh Ramhaw ta na nô na ka sung a ma, na paw na ka sung a ma. Mara CDF a pahli pahlo thâti ra vâ. Cha ama pahli pahlo thâti li kei cha Mara, chi su phe hrei ta ama râh ama vaw nge nga ve. Ama pahli pahlo khe cha, chi phe hrei ta vaw pahli pahlo nga ve. A mei zo, a zu zo lo tu za CNA ama reih phe ne cha a hawh ve. CDF Mara vaw tao ta na cha ta ko. Cha a pazi vâ ta a patu pakhi na vâ. A kei na va aw. Thisaih Mara, Mara lei ta thisaih a lai. Atanoh Mawla ha nei hi vaw mei ve ma vaw. Na pho te a cha va la na, na ro cha tai ba ro hi. Na pho te cha va la, na ro cha tai yo. Atanoh, Chin pi nei chu lei ta, za kha nei lei ta, a me ta me a kei na va he kei, CDF na ma, a me ma cha. Matupi lei ta, CB nata CC lei a kei na va. A va lei ta kei ve na va. Rikhawdar lei ta a kei na va aw ve. Keimo nata keimo. Ahy va e, ama unaw va e e va to cha ma. Ama unaw va e e va to ta, lo tu, Matupi lei ta, CB nata CC a kei na va aw. E e va ta, Mara nata Mara a kei na va aw. Mara nata lo tu a kei na va aw ve hi. Mara nata Mara a patu pakhi na va aw ve. A sai na va aw ve. Mara nata Mara thisaih a lai na va aw ve. A vaw pa zi va kha ve. Na pho te ta, na ro cha tai yo. Na pho te ta, mi thia cha ko. Na che pe ta, a cha no. Next lei ta vaw hi yo. Pachâ te, ahy ve. Ahy va e, che ding he cha pa Chin râ lei ta. Atanoh mei khu ta ma hau. A no hi a cha va a ro be lei ta, a chai chau. Pachâ te ve. Na mei khu ta na hmô ma. Atanoh, che che mau to ta sa la tai te mei na ta, pachâ te ration, ration ta pachâ che man ta. Mei thi, a ration na ano ve. Mara nata Mara thisaih lei o pa ta, ama unaw ram hau ta bi ri ta. Che bi a ri cha ta nei lei ta, ama unaw no. MTC, MDF no, nama pa zi lo ma. Ram hau ta ri ta, 2022 lei ta ri ta, a ri khu to ta, 2024 lei, January thla nei 24 lei lai pi lei thisaih lai. 2023 lei ta, January khe lei ta patu pakhi na o pa, mei pe pali. Pachâ ta ve. Ahy va e. Ahy va e. Ahy idea. Na mei MTC MD ve u thi ve no, na mei idea cha vi ya. Nama khei che ma pi yo cha ro vi ya. Atanoh nama pa lei ta. Cha hai tu va, cha patu tu va. Steering a mau tu na, steering a lever a pi tu va, lever a pi tu va, motor gas a pi tu na, a aw e. Na cha steering a patu tu na cha, MTC MDF a u thi ve no. Mara history mai te ve. Atanoh Facebook le nama hmô, a nô hi ve ve pô ta, a rua chai chô ko. Phone na thi ko, na thi ko, cha thia va na, cha thia va na. A nô a hi ka. Cha chô phone a hi ka te le ta, a rua chai chô ko. Cha ding hei cha, Mara mai le, tlo am pi le hi te thai sa vi. Nama pachâ ba ma, revolution ama to to ta. Keimo Mara, Mara ma ko to, nama pachâ ba ma. Pachâ tla ve cha ho to ma. Atanoh thina lina a to pa ta. Pha ta ta. Rizaw ma pi o ma ta ma ta ro phu bom na ta. Kha rizaw ma to to mia pe pi sa ma. Cha ri mia sa pi hi khô li to i ta. Za la le ta. Ri a thi chi va a pasô o va ta. Za la a che va pi te va tai ta. Nama hmô ko to ta vo chi hi. Cha cha Mara pho ba zo dua ta nama pachâ ba ma. Cha ho ta tai cha Mara pho le ta bia ma rio ta nama pachâ ba ma. Keimo nata keimo a patu pakhi na o ta. Keimo nata keimo a ke na va o ta. Keimo nata keimo a thi na va o ta. A ho tu ma sa pachâ tlang pi. A ho tu ma sa pachâ tlang pi. Mara pho nata Mara pho le ta za la a che na tai le ta ma ta. Ama palôh le a ho ma o tlang pi. Ama pachâ ba o tlang pi. Mawla ha nei le, na saw chapaw ta na rua cha tai nei a vo pun na pachâ na va la va o hia ve. Atanoh, ama daiti chin da. Dollar ji ma to to pa ta, keimo keimo a thi na va. KGB le ta. KGB le ta. I vo chô le cha, râ kha râ kha ke yan ta, râ kha râ kha a du no o ta. Pô ta so a thi na daiti a vo o ne ta. Cha cha KGB a vo tle ve la pha kha cha sa. Atanoh a me a ta me a du ya ta. A me a me thisaih le ta. Ta ta KGB ta a za ri chi va. Min Aung Hlaing ta a na a vo le to ta. Keimo nata keimo ma ko to ta. Ho ta ma pachâ pi. Min Aung Hlaing pi se ma du. Ama tai khe ta cha. Mi thim fa yo. Russia la a vo zu ta ve mi thim ya cha le ta ve hi a na ma du ta ta. Russia la he cha. Ama ni ma so. Pa chi ta mi thim cha cha li va lo ma cha pi lo. Supporting cha pi lo che ma. Cha ama cha pi va cha keimo she ni a le na o pa ta. A vo cha ba hi. Pa KGB chi ma hmâ hmâ. Chin pi ne a ko tu ta Mara chhôh le rio. History Chin pi ne nama pa nei. Mara history nama pa nei. A ho ve a patu pakhi ne a vo to then te. A pa nei ve nama o ge vok vo ri te. Khome la vo pai te. CDF Mara a ho ma a patu then te phi sai. MTC MDF phi sai patu. A za ri che va. Ko sin pi le za ri che va. MTC MDF Lelaipi le nama nge ne te Mara, Mara CDF te kiam cha pa va. Ho se cha pi ta ve. Lelaipi ta hno se, mia pi tla mo i om ta va ta, vu cha thi ta ta ka se pi ta, mei pe se ta, Lelaipi sa kha ke re na ma pa che. Cha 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 pi liao ma la ma ke me se o, Lelaipi, rim le na ma to tu am pa thai. Pacha te ve. Cha va sa keimo ta keimo a ke ma ke o ta va ho tu ma sa pachang pi. A patu pakhi ne za o za o ta pachang pi. Atanoh hi hi ram ho ta, ram ho ta. A vo ri va bi a vo ri va. Na nô a cha chu ta na ke su nga Mara cha ta pi cha. Na nô na a cha se tu chu na ke nga ma, na ke su ma. Na paw chu na ke su ma. Mara CDF pahli pahlo tu awpa ta. Hra hmo te bi a ri va. A vo post ko. Atanoh eima pacham, eima pacham pi yo cha via. Za eima ze nei ma ta keimo, keimo ma ku to pachâ tlang pi. Au to ma pachâ tlang pi chi, ki za pachâ na. Anei di ke cha kha. A hau va to ta hi dum he va pa. Mawla ha nei. A vaw ri ve la vaw tlô thi. A vaw tlô thi. Anei di ke cha. A tlô li awpa ta. Keimo eima zi chi. Mawla ha nei. Na na so ta a cha cha thi awpa hih. Ama cha vei lei hi zaw, ama cha vei lei hi zaw, si a cha thi. Châ la ta pi va cha thi. Ama ei pa ma, ma ha mei ma pa tu va to to ta. A cha thi ti lei hi zaw. Cha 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 a li châ lei o vei ta tha cha ko vei lei zaw. A li ma dum hei. Za cha nei ba te lei ta ma ta. A nau hi a cha va. A rua cha chu ne. Pacha te. Atanoh ri ri khe ma ri khe va. Ri ri khe ma hlo va. Mara historical nam nei, nam nei khe ta vaw pacha te za na ma ze nei khe ta vaw pacha chi te. Khazia ba a vaw ti a dai hmese ta cha an hei. Fa khana. A fa nei nei te za ta ma ta eima pacha ba li va. Ki mei zo ta ma ta ma cha lim pi ta. Mara ta Mara le ta thi sai a lei. Lotu an ta, Lotu an ta. Mara le ta thi sai lei. A ho va ma cha e. A ho va ma cha e. Atanoh ki mei ta ki mei a ke pa ta ta nei le kha ma, ma to e. Ama ri a thi ma thi le. Mi a o la pi sai ma do thi ma do thi le. Cha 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 ki mei, ki mei a ke awpa ta ma le nei ma cha ba. Atanoh ama ni ma so he, na ma chu ki ma chu ama ni ma so he. Ama ni ma so, ama pi va he. Ki nô a thi su tu paw an ta. Ki paw a ke su tu, a ke su ro va. A si ta nô, a fi ta nô, a ke su tu va ta ma pi o. Pacha ti te va. Cha nam pacha li ba li va. Chau fo ki mei ki mei cha thi pa ta, ama ri te a pazu pathe pa ta, a che khi pa ta. Pa sai lim he ta a che khi pa ta. Ro ra le ta o chu ta ma a ri a hu pa ta. Eima pazu ma patha, ma che khi. Cha cha cha. Ki mei o na nei ama cha na va. Atanoh ama ei pu cha a thlan hi li vi e cha te sang lai ho. A thi na nei ya le ta cha. Ki mei cha cha vi. Cha ho dum hei le ta awpa ta. Lelaipi le te ma ke ne, ama ke ne mia vaw ke ne i kha ta. Lelaipi le te mia vaw ke ne i cha ta khana. Ama u naw va CNA ta ma. Lelaipi a pu a thi ne kha ma ta. Za la a pasua, ma pasua pa o nam ta kho. Cha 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 Mara zapi ta cha ho bi za ma ri o to na. Cha za a ho ta ma da. Pacha thlam pi ya. Ao cha a ke re von ta pa tu re ma za pacha pi ya. Ma za patu, ma za ke ya. Eima za ke khu to ta za la a pasu re pa ta ta bi a hmu to ta bi a chi ya. A vaw ve hia ta. A nau na ke su ya, a pu na ke su ya. A pa rei tu va ta ma ke su ya. CA she va ta na ke su ya ta va. Tha ti mi thi ve re. Ke vaw pacha thi ko na. Cha cha atanoh le ta ma dum hei. Ve ra chu le ta mi a cha von ta. Vaw pacha tu ta. Ngen chi cha. Atanoh na cha khi nglam po. Na pa zi sing nglam po. Na nau a ke sun dai te phu ko. Ki a pa pa ta, ki ma pa pa, a pa pa ta. Cha ho cha mhe la za o ka se. A o li na re ta. Ze pi khe cha ma ho. Khazia la ma pa ni a ka la ho. Khazia chi ze mo ta do la ji ma to ho. Khazia chi ze mo ta do la ji ma to ho. Atanoh le ta, a mei ho ta hei bi ri ta. Hei bi ri ta. Va to lai a khai chi. A to thi chi ra. A nei di ka cha bi na ei le ta pa sa to ta ho tu ta lu chau le ta. Lu chau te le ta. Ku chan hu ta thlu chau. Thlu cha chi va fo a cha va hi ta la. Atanoh le ta. Hei hi ta fi khi lai ra von ta. Paru pa ngu ta. Fi khi lai ra hi. A chi chai va cha ra. Cha va cha ta. Mara history. Ngephepi le ma ke, ki mei ta ki mei ma ke. A hau ve me a pa ke stu a hau ve. Ama ei po CNA ma cha. Bi ko an da si la ma ma cha cha vi ya. Atanoh me te va. Si la ki ma cha cha vi. Rau ne ma cha cha vi. Bi le ki ma cha cha vi ya. Ama ei po ma ha me ma patu na na cha ya. A ke pi. A vaw cha li pi. Tho nen ta kô kia kô thôh liata. December thla liata, a patu pakhi na o, mei pa pa li. Atanoh ta tla vi. Atanoh ta, si lu ku vi. Ama thari pho ku vi. A patu pakhi. Marâh ta Marâh liata. MTC MDF nama châ ma. Nama châ bo. Khi no khi pa Mara sawzy dua ta. Ama pachâ, ama zai ne la ma pachâ vei. Pachâ limpi ta. Nama patu, a kei na tai tai cha phu a vei. Te liata, atanoh liata. Lailenpi January thla nei kia nei pali liata. A kei na Mara saw ta Mara saw liata. Thisaih a lei lai pi liata. Kha thone ta kô kia kô pali. July thla taw ta August, December thla taih liama ta. A kei na over here. Thla ta ma ka over here. A ho ve a thi Mara pho. A ve ma am ho Mara pho. Mara pho ta Mara pho ma chi. Pachâ teh vei. Chipi ne te lei cha ko tu e cha te ko. Khazia va a vaw daihti a phun va a vaw hne va ta. Râh kha râh kha ku ya ta, pakha pakha thi ya ta. Nô an to fo a thi daihti. Paw an to fo a thi daihti. Atanoh cha cha. Pachâ se ma ta. Ama unawh ram ho te bi a ri va. Ram ho te bi a ri va. Na nô a cha su na ko su nga ma. Râh châta a pi am ta chanô zo ko su o pa. Saw zo ko su ro va. A rai nu na ta family te ko ro va. Cha cha ra pi na va. A li cha policy la ve. A li cha policy re ve. Na no na ko su râh châta na se ke na no na ko su to a policy ve. A li cha ni ba li va. Nama unawh. Ram ho ta cha chei. A cha chei to i ta. Mara mai lei ta vote lei. Pachâ teh vei. Atanoh ama thi va thâtih ki mai ti. Thâtih phun am ta ma, thâtih chia. A nô hia cha va. Na thi ko, na thi ko, a to sang la ro ta. A nô a hi ka te liata ro chai ta. A lu am pa pe. Ti a chang ta video mai. A lu hi lam pa chai hi. A lu am. Su chai te la ma chai. A pau lei zo chai. Ama chai li na va ve. Ze pi ta hmo na ama chai na va fa ko ma pala ve. Hi liata pakha pa ma mo pho cha ama chai na a o ka. A mei pu, a mei mhu ta mei thia thia. Ki a no khi ta to thia ma. A hau tu va paw hi ta to thia ma. Chanô bu liata rai se va o na nei lei rai se va a to thia ma. Mau la si ma la pakha la a sei va ta ma ta kha ta to nga ma. Si ma la pakha la hrei daihti an hi paw hi ta to ta to nga ma. Ama daihti chin da. Mara ta kho a vo ma ho to ta. Mara ma history lo vo mai daihti ta. Pachâ ti na. Cha cha khazia khin da am fiti am fiti lei ma. Atanoh Mara thisaih a palei va ho ya. Chai chi. Râh sei liata a va Mara pho zo. Ki a sei nei cha Lailenpi la ma ku na to ma na che na ma. Mara thisaih a lei thin te a ku su na va. Ama nô ta ama ni. Ama a ba wa ama mai ke cha. Kha ra la cha. Kha ra la cha. Vera liata pali ta za ta. Si di ma ko to ta. Ana si du o ta va pachâ ta. Atanoh liata. A ho ve sei na lei. A ho phoi si ya. Pachâ teh vei. Na mi nge cha chi ma. MTC MDF phi sai zo na pachâ ma. Mai teh vei. Pachâ teh vei. Chanô tu zo chu pachâ teh vei. Sponsor taotuhpa, ta ka pietuhpa. Pachâ teh vei. Na ni na saw na zawpi mai ko ke Lailenpi la ke na vo an ta. Mi fo ko ta. Khihpa liata ke na va. Kon ta zai kho. Ama pi pa sai na va ki men ti me a ke na ro ma. Pachâ teh vei. Mau la ha nei a cha se tu na fo ta ta. Mi thia vo chia ta cha ke su daihti po kho. CDF a sponsor po ta phone na chhao e ta na cha ke su kho. CNN ta phone na chhao ya te vale ta cha ke su kho. Ram hu a ri na da cha hu po sa cha su. A cha se tu va. A cha se tu va na nô nata paw na kei su nga va. Na zawpi lo va na fi ta na nô ta na kei su nga va. Na kei su li a cha ke ta cha. Ram hu bi ri na da cha ke cha. Râh châta rai she o tla tliu chi ta na cha su. Pachâ teh vei. Mara pho, nama pachâ ba limpi zo, a châ thei. Nama pachâ pho khei ma ta, nama pachâ limpi zo ta, atanoh a vaw ri ta na, nama pachâ thei. Nama mei khu ta, ama va video, nama video le ko, a va Facebook le va post ko va mei teh vei. Hi video nama hmô to ta khâpa lei ma na pho. A hawh vei cha pa to sa lai yo. Hi la le cha ri ta ko vei ta ma ta. Ma na thi su tan ta ma pa ri ma ta va. Nô pu phu thei na za o the. Vei ra phu thei le sa za o the. Pachâ teh vei. Cha hawh dum hei cha Mara pho thei. Mawla ha nei, na so ta ta cha thi su, a cha kei su thei. Na so ta ta na lu a cha to thei. Na so ta ta na ru a cha tai thei le zo. Na ri cha pa cheu thei le zo. Na ku na phia cha tai cheu thei le zo. Mara phi sai a cha mai ko, le ne kai cha mai ko. Khazia na pan hei li va cha, khazia pan hei li ma ta. Mithi na cha bu va cha ke ta cha. Pari pa ngu ta, si she ta pari pa ngu ta. Mithi na cha bu pa chai va cha ke ta cha. Na no na pa kei su tu na cha thei le zo. Na ei pa va, na bu cha po, na bu cha che ma va po to ta. Na no po sing na a cha lo thei le zo. Ama ku te a vaw le ta ma ta. Na mithi a cha bu ta na no na po na kei su thei le zo. A ta ne Mara CDF u thei zo. Khazia pan hei ma ta ta. Khazia pan hei ma ta ta phi. MTC MDF phi sai u thei vei la no. Khazia pan hei ma ta ta phi. A ta ne phu vi na ta ke cha no so. Kei ma po cha Mara CDF support na ta, CNA support na ta, Chinland Council support na ta. Phu vi a ta ke cha stop bo. A ra ya cha. A ta ne ma phi na da phu vi na ta ke cha stop. A hawh ma ta to chai cha ta nga cha ta thei vei. Mara history za mai teh vei. Mara history za mai teh. A hawh vei a pa tu pa khi na za o. A hawh vei mithi a prai, a hawh vei za kei thun thun. A hawh vei Mara ta Mara le ta thi sai za le thun thun. A ta ne ma no ta man he. He mi a se va. A pa zi CDF Mara. Mai ka ta mo. Amos. Pachâ teh vei. Kei mei ta kei mei le ta hmu hmu va. CNA a thei, Mara CDF a thei. Kei mei ta kei mei le ta pa tu pa khi na, a ta nei tai ta rai she thei le ta. Pa se na va a pi tu va a hawh vei. MTC MDF no phe a pi tu va a hawh vei. Le lai pu a lu le nam ko ko. Pachâ teh vei. A ta nei, mawla ha nei, na no, na ma po ta na kei su thei, mithi na cha bu va ta. Na po na kei thei, na chau kei na kei thei. Pi tu na kei su thei. A ta nei, Facebook le ta ma hmô va. Vei po ta, a ru a cha cheu ka na ma hmô. Pachâ teh vei. Cha cha cha, na mei sa ma tu tu. A khen da ho ta ri thai vei na. A khen da ho ta cha va pa la thai vei na. Na mei ko sia tu tu, Mara pho Mara. Chi pi nei le cha ko tu. Kei mei Mara chau le ta na pachâ ba li va a pa tu pa khi na a o ta va pachâ va chi. Kei mei ta kei mei ma ku o ta pha ka ma pachâ va chi. Kei mei ta kei mei a ma thi ku ta ta. Za la a pa so dan ra tai ta am phi sai to ta. Bi a pu o to he pachâ va chi. A vaw pa zi vei kha vei. Na chau kei le ta vaw tlau to ta. Na pachâ le vaw tlau hi. Cha cha cha, Mara pho a cha mai ko. Za pachâ ma vaw. Nei ke la cho. Nei chi ko nam pachâ ke ta cha. A ta nei le ta nama sei na, nama thai na, nama nei va na va, vaw pa chi ka la mia vaw bu. Khe cha na zo mia vaw bu sa. O na nei ho tu mai ko. Khazia la, khe cha ka la si, a ta nei Khazoh a zu chô daihti, a zu chô a hnei vâta, pakha pakha ku na a chi aw, a thei no na chi aw. Cha cha ki vaw cha, a cha ta vaw pahno mo vaw, tahpa ta Khazoh bie ta mia pachu. Cha va cha a ta nei liata, na tu na di na le kha, ki a vaw ri ta ta pachâ na, a cha pi thai va cha ke cha, Mara history kha za pachâ mo. MTC MDF na mai cho pachâ mo vaw. Mara CDF le ne kai a cha cho ta, ama phi na ta khazia khei ama phi ma. Khazia khei na dao ta ama phi ke cha. Bau na te a pa cha, ama chere ma tai lo mo, ama khei va mo. Ka ti nei ra to nei la thom pi, mithi ma cha ba, a na si ma do, nei a thom pi. A di cha, pi tu no, hau se pi ra cha le pi. Khi no khi po, pa lo ri thia pi ra cha le pi. A mai no mai po mai khi pa khi se cha le pi. Khazia pan hei mo to ta ama Mara pho phi ka la su vo to ka, cha na ba chi le vaw ri ke va cha. Thank you.